Va ora in onda Casa Stipancich. E cossa xe sta roba? Xe la sigla, Ciano, dai. Bon, va ben, ciò. Xe sempre quela, dai, come sempre. Basta che cominci. Sì, dai, adeso te speti la musicheta e dopo comincia. Ma no xe finì ancora. Un atimo de pazienza, dai, Ciano. E alora? Adeso comincia, dai, eco. Eccoci, Brian, spetami un salto che vado in pergolo a impicare che si sughi la roba, sai? Anche perché ho appena finito la lavatrice, e se no dopo si mastruza tutto. Dopo vengo a zogare con te, sai? Solo che adesso non trovo dove ho imbusato i ciapini. Non ho proprio alba, ara. E dopo, se hai già fatto la lezione, andiamo a fare un giretto a Barcola. Ti va bene? Ciapiamo la coriera e smontiamo là di Pipolo. Eccoci, Brian, come xe? Orca, ti cascano le braghe. Orca. Hai le braghe tutte a pindolon. Te le sei strente abbastanza? Ocio che dopo ti fanno intopare quando che cammini, eh. Infatti. Sì, scusa, nonno, mi metto subito a posto. Ecco, bravo. E cosa fate di bello? Guarda, Ciano, adesso anderemo a fare un do passi a Barcola. Ah sì? E come andate fino a Barcola? Con la filovia? Eh sì, ciapiamo la 6, là della Luminosa, no? Eh, ma varda che oggi c'è sciopero delle corriere, eh? Ah sì? Orca! Eh sì. E adesso come andiamo allora? Eh, se volete vi compagno io in auto, però anche no. Oggi sarà pupoli in città, perché sarà tutti con gli auti in giro. Eh sì. Za che non girano le coriere. E bon, alora ciamiamo un tassametro, eh? Eh, se proprio bisogna andare a Barcola oggi. Xe finì? Sì, Ciano, xe finì deso. Come? E xe finido, cosa vol farghe? Ma mi volevo andar avanti. Eh no, se deve aspetar fin a lunedì. Eh sì. E bon. Ma sì, dai, cosa te vol che sia? Te speti. Ciò, mi no capiso sta roba. Eh no, no te capisi, no te ga fato scole.